Hey, wie haben hia vondoag waut Interessauntet un wie freien ons daut du toohorchen woascht. Wie haben waut Bibelvarsch waut doa sea wieetvoll sent fa ons un gaunz besonda aun soone Tiet wua wie veleicht ons felen no oppjäwen, wan wie ieescht nich mea weeten, no wäm saul ekj horchen, ooda wan Menschen väle Dinja sajen. Ekj jleew, du woascht krakjt weeten von waut ekj räd. Un wan wie en Christ sent, dan go wie aula derch schwoare Tieden un daut sent werkjlich sea wieetvolle Varsch. Elena woat mol een läsen, daut es en Micha 7, Varsch 7. Daut sajcht: Oba ekj woa oppaussen no waut de Har sajcht, ekj woa no Gott lieren, dee mie rat. Mien Gott woat no mie horchen. Du, mien Fient, frei die nich äwa mie, wan ekj uk en de Grunt kom, doawäajen woa ekj doch wada oppstonen. Wan ekj em Diestren to setten kom, woat de Har mie een Licht sennen. Mie wia daut sea wieetvoll waut doa en dän säwenden Varsch sajcht von, ekj woa no Gott lieren waut mie raden deit. Ekj bruck nich vesieekjen aules, wan soo Menschen gonen äwa mie orrajchte Dinja sajen. Nich mie browen, hey, daut es nich soo un waut emma. Ekj kaun aun Gott tofräd sennen un no Gott lieren un weeten daut dee woat oppstonen. Dee woat daut aules to nuscht moaken, wan et ieescht woat fälen. Un wan ekj woa hanfaulen, wie moaken aula Fäla, wie faulen aula han. Oba ekj woa nich doa lijen bliewen. Ekj woa oppstonen. Un wan ekj em Diestren to setten kom, woat de Har mie een Licht sennen. Wie aula moaken Fäla un foaken komen wie von Gott auf, foaken doo wie Dinja waut doa Sind sent. Daut es dan sea wichtich daut wie nich woaren soo denkjen, nu hab ekj jesindicht, nu es doa nich mea Hopninj fa mie. No, wan wie dan Buße doonen met daut waut wie jedonen haben, un dan woa wie wieda wajch gonen, woa wie nich ieescht veläajent bliewen. Un wan ekj noch säwen mol hanfaul, woat Gott mie noch acht mol opprechten. Un ekj well die bloos Moot toospräakjen, wan du hanfaulst, bliew doa nich lijen, sto opp un go wieda wajch. Wan du von Gott aufjefollen best, wan du eene Sind jedonen hast, dan Buße doaräwa un dan go wada wieda wajch un vetru daut Gott woat die halpen. Un wan Menschen uk woaren Dinja äwa die sajen waut nich soo sent, waut emma doa woat väakomen, vetru opp Gott un lu doaropp daut Gott woat die raden aun de rajchte Tiet. Yes, amen. Daut es werkjlich soo wieetvoll. En Psalm 56, Varsch 5, daut es noch een Varsch, dee sajcht: Ekj well Gott sien Wuat lowen, aun Gott hab ekj mien Vetruen. Un woa mie nich ferchten, waut kaun een stofflicha Mensch mie aundoonen? Soo, wie weeten daut emma, wan wie haben waut een Fäla jemoakt, ooda wie sent hanjefollen, okay, dee Menschen woaren vemäajlich sennen, aun die woaren, ooda dee woaren nich kjikjen. Un oba waut kaun dee die aundoonen? Daut es een stofflicha Mensch. Grul die nich. Gott weet krakjt woo daut aun dien Hoat steit. Un sto bloos opp un moak wieda. Ekj haud daut soo kloa erfoaren, wan ekj mie nuscht woag to doonen, wiels ekj haud emma Angst, ekj wudd daut nich rajcht doonen kjennen, ooda ekj wudd mie emma wada woo een Fäla moaken, dan kjeem ekj nich wieda. Oba wie motten ons bloos opp Gott vetruen un opp am veloten, ooda jo, jleewen daut hee woat ons emma wada opprechten, soo aus hee daut sajcht. Un ekj wudd die werkjlich Moot toospräakjen, sto opp un grul die nich fa de Menschen. Wan du daut aun dien Hoat werkjlich iernst meenst, dan Gott vejeft die un dee woat die fuaz opprechten un die wieda halpen. Wan ekj denkj aun miene Vegangenheit, dan kaun ekj uk jlikj soo denkjen, na, ekj haud doa ieescht soone groote Fäla jemoakt un nu woag ekj mie nich mea to doonen, wiels de Menschen woaren aulemol bloos kjikjen, daut, hey, waut deist du dan un waut sajchst du nu? Oba daut es nich aun waut ekj mie hool, wan ekj mien Vetruen aun Gott hab, dan kaun ekj mie selfst uk vejäwen fa waut ekj jedonen hab un mie frescha Stoot nämen un nie Kapitel aunfangen aun daut Läwen. Un daut es waut ekj hia vondoag saj un waut ekj mie well die to sajen, waut mie Moot moakt aun mien Läwen. Un en Jesaja 12 Varsch 2 es noch een sea interessaunta Varsch, daut sajcht: Nu woa ekj am freschen. Gott es dee, wäa mie en aules halpt. Ekj woa mie opp am veloten un woa nich Angst haben. Miene Krauft kjemt vom Harn, vom Harn auleen. Miene Leeda sent von am, wiels hee halpt mie en aules. Un waut mie soo interessaunt es, daut sajcht, un ekj woa nich Angst haben. Wie brucken nich Angst haben, wan wie ons opp Gott veloten un daut weeten, dee es en Kontroll, dee haft aules en siene Henj. Wie brucken nich Angst haben. Un ekj vetru mie auleen opp Gott un miene Krauft kjemt auleen bloos von Gott. Daut sajcht doa bloos von Gott un von sest kjeen. Un miene Leeda sent fa am, daut, dee halpt mie aun aules. Un wie kjennen sajen, daut sent plenty Leeda, waut emma wie doonen, daut sell wie bloos fa Gott doonen, oba daut sell wie nich doonen wäajen Menschen, daut sell wie doonen wäajen Gott jesajcht haft, wie sellen daut doonen. Un wäajen de Bibel daut sajcht, un daut daut Gott woat ieren. Soo, ekj well die bloos Moot moaken, läs noch mea Varsch, waut die woaren Moot moaken, wan du en schwoare Tieden best, entscheid die eefach bloos Gott sien Wuat to läsen, wäajen daut woat die werkjlich Moot moaken. Un dan, wan du nich soo väl, wan du nich väl en de Bibel läsen, doo daut doano. Vetal doano met Gott un läs doano de Bibel. Dit sent de Varsch, waut ons jo met doa met die, un ekj wensch die wada dee Kjrich to säajnen aus ons to sent, un dit es fa ons Video, seen wie ons opp de näakjste Video. Ciao, ciao. Bye.